Селамун алейкум, сайылы ногайлар! Атым Заит Насыбалы. Карамурат коьйинде тувдым. Коьстенжеге байлы, Добружада, Романияда. Не мырза бар сойымда, я айтувлы бир бай. Бабам айдавшы эди, анам Раймабай. Онынъ уьшин сизге бир-эки соьз айтмак истеймен. Эситтим, буьгуьн жыйналаяксынъыз Терекли-Мектепте. Алла кайырлы куьнлер берсин буьтин ногайларга. Буьтин ногайлар, дуныя ногайлары сеслессин бирев-бирев мен, барышсын бирев-бирев мен, катнассын бирев-бирев мен, суьйсин бирев-биревин. Ананынъ коьзи кара, мынанынъ шашы сары деп айырманъыз бирев-биревинъизди. Затен жайылдык мошаклардай, жиби уьзилген мошактай жагылдык, жайылдык. Кайда болса да, кайда яшатылса да, ногайымыз кардашымыздыр, акамыздыр. Онынъ уьшин Данияр кардашым телефон ашты. Заит акам, деди, топланаякмыз, деди. Алла, мен де келмек истер эдим. Кудайым мына маразлыкты шыгарды. Маразлыктан виза берилмейди. Онынъ уьшин сизге жалбарышым бар, бирев-бирев мен катнасынъыз. Сиз окыган кисилер, мен айдавшыман. Сиз окыган кисилерсинъиз. Ногай тилини шешектей ашынъыз. Алла разы болсын Султанбеков Арсланбектен. Бизди дуныяда шешектей ашты. Кыргызстан бар, Казахстан бар, Оьзбекстан бар. Онлардан шыкмады ондай бир Арсланбектей бир жигит. Бизди дуныяга танытты ногай бар экенин. 3 ай эвели Венгриядан аьдемлер келди. Венгрияда яшаган 1 миллион ногай бар экен. 1 миллион ногай. Бунларды кайтип, деди, тилди уьйретеекмиз, мытканлар тилди. Тилди уьйретеекмиз деп ога шалышамыз. Аьдетлерди, неди, ога шалышамыз. Сога сап дуныядынъ хер еринде ногай болмаган ер йок. Япониядан, Австралиядан, Жанъы Зеландадан, Канада, Америка затен толы. Авропадынъ хер коьшесинде ногай бар. Шимди сизден бир оьзим язган бир шиирди окыйым сизге. Фазла мектебим йок, фазла окымадым мен. 8 сене окыдым. «Меним ногайым» деп басладым. Оьз сойым ногайлыгым, жаным, каным, барлыгым, кайдасынъ, хер канлыгым, мен ногайды суьемен. Кобанда сабан айдап, Канълыда элма сайлап, Шатырда атын байлап, мен ногайды суьемен. Кай бир жанын анъайым, кай барлыгын саяйым, кай суьйгенин айтайым, тувган журтты суьемен. Кобандынъ бир шевреси, женнеттинъ бир коьшеси, мавы коьктинъ бекшеси, тувган жерди суьемен. Кобанда бир кекирдим, Дагыстанда секирдим, Эдилден бир сув иштим, мен Кавказды суьемен. Буны мен жанымдан, юрегимден келгендей яздым. Суьйсенъиз, сав болынъыз, суьймесенъиз де сав болынъыз. Меним акылым бу кадар етеди. Бир даа айтаман, ногай кайда яшатылса да, бизим кардашымыз, акамыз. Бирев-биревимиз бен аьруьв конышынъыз, анълашынъыз. Бу якка да жолынъыз туьссе, меним телефонды хер кес биледи.